Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով կ'ողջունեմ ձեզի մայրիներու այս երկրէն, Լիբանանէն։ Այս կոչս ուղղուած է Լիբանանի մէջ հետեւող հոգեւոր եղբայրներուս եւ քոյրերուս։ Աստուծոյ փառք եւ գոհութիւն, որ իբրեւ ուխտաւոր կը գտնուինք Լիբանան։ Եւ ինչպէս անցնող տարիներուն, անպայմանօրէն օր մը կը ստեղծեմ, որպէսզի հանդիպիմ բոլոր անոնց, որոնք տարիներէ ի վեր կը հետեւին ամենօրեայ պատրաստած հոգեւոր նախաճաշներուս եւ հոգեւոր սնունդ կը ստանան, կ'ուզեմ ուրախութեամբ յայտնել, որ յառաջիկայ երեքշաբթի օր, ամսուն 6-ին, երեկոյեան ժամը 7 անց կէսին, 7:30-ին, Պուրճ Համուտի Մար Եուսէֆ եկեղեցւոյ մէջ, Սուրբ Յովսէփ եկեղեցւոյ մէջ, պիտի ունենանք աղօթքի եւ Սուրբ Գրոց սերտողութեան սքանչելի պահ։ Ժամանակը շատ կարճ է, որ յայտարարութիւնը տարածուի։ Երբ լսէք այս յայտարարութիւնը, կը խնդրեմ, որ ձեր հարազատներուն ըսէք, բարեկամներուն ըսէք, որպէսզի, եթէ կը փափաքին, ներկայ ըլլան այդ սքանչելի երեկոյին, ամէնքս միասին Աստուծոյ Սուրբ Հոգիով պիտի լեցուինք եւ զԱստուած պիտի փառաւորենք։ Հետեւաբար կը հրաւիրեմ ձեզի յառաջիկայ երեքշաբթի օր, մայիսի 6-ին, երեկոյեան ժամը ճիշդ 7:30-ին, Պուրճ Համուտի Սուրբ Յովսէփ Մար Եուսէֆ եկեղեցւոյ մէջ, ներկայ ըլլալու աղօթքի եւ Սուրբ Գրոց սերտողութեան։ Անհամբեր եմ բոլորդ տեսնելու, միակ առիթը պիտի ըլլայ, որովհետեւ յաջորդ օր արդէն պէտք է մեկնիմ ուրիշ երկիր։ Հետեւաբար, անհամբեր եմ, որ ձեզ տեսնեմ, կարօտս ձեզմէ առնեմ եւ անձնապէս բոլորիդ հետ ծանօթանամ։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, ի քաղցր տեսութիւն մինչեւ երեքշաբթի երեկոյ։ Օրհնեալ մնացէք։